Tuinah i ngaklah mahmah hi. Sia Singpu tung paninah thugenna sermon i ngai dinga hong pai to hen la, amah i muakna-ah i vekinah i khutte beng zenzen ni maw, amah pai hen lo le. Hello, hello. I vekin nitak pha. Khuadam i sa hia le? Khuadam lua mate. Ahi zonginah khuadam pipi a Pasian biakinn siangtho sungah i pai tantan pen Pasian in hong ngawk koih lo ding hi. Amen. I hun zong pai to tai cianginah thu sau gen sawm lo kai maninah, hoihtakin ngaihsak tentan un cih, no lam, mipi le lam paninah thumna hong nei ngei. A masa inah Pasian in damna teng pia inah kum kipat pan tun kum tawp ciang dong mate. Buaina tuamtuam, haksatna tuamtuam om mah leh Pasian in sih theihna pan hong kipelhsak inah, tuinah a diakin ei pawlpi sung bangah Pasian in tua dan hih Delhi lianah hong tungsak lo menah, tua zong Topa hoihna khat hi. Topa min i phatphat ding hi. Tua hi menah eite pen Khazih galkapte hi hang, tua hong suak i dawn Jesu galkapte hi maninah, eite in galkapte in bang hi hiam cih i ngaihsut tak cianginah, gal a zawh nading unah amau pen exercise a lak uh kul hi. Physical training a lak uh kul hi. Deihtakin kifit loin, galkap dan bang dan siam loin gal do leh amau galte cikmah in zo ngei lo ding hi. Tua mah bangin eite zong pen Khazih galkapte i hi a, Khazih galkap a muanhuai i hih theih nadinginah eite zong deihtakinah ei i kha tha mahmah i hatsak kul hi. Tua a hatsak nadinginah Pasian thu i lungmulh mahmah kul hi. Vot lo ei ci-inah, innah omcipna le kei ka pai lo hang, mi pai le lente ci, biakinn khawng ahi zong bang khawng Pasian tawh kihona khat peuhpeuh ah i panop kei leh cikmah cianginah i kha tha hat ngei lo ding hi. Tua hi maninah i kha tha a hat theih nadinginah eimah, ei le eimah i kisiansuah kul a, eimah mah in tha i lak kul hi. I lawm i gualte thahatna ei a hi thei lo hi. Tua hi maninah eimah, ei tektek mah Pasian hong deih hi cih kigum hong gen nuam hing. Tua hi cianginah Lai Siangtho i kipat manah Lai Siangtho kong sim dinga, i zaksa sa hi taleh Pasian thu pen tul thei loinah thuklut semsem leng, kinel semsem, kinosuah semsem ahi maninah Lai Siangtho i zaksa, i simsimsa sim kik ni. Isaiah 9:6. Bang hang hiam cihleh eite adingin nau nge khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi dinga, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Thungen ni. Lungdam ung Topa, nangmah in tuinah na tapa bangmah cinna khat zong nei lo hi mah leng, nangmah in nong zanga, tuinah nangma thu pulak dingin ka kithawi hi. Nangmah in ka muk ka kam hong zang inla, a za a ngaite adingin nuntakpih theihna hong hisak inla, ka hun a pat pan a tawp dong nong kithuahpih dingin Jesu min tawh kong kiapi Topa Pasian aw. Amen. Tuinah hih Jesu pen mate, hong suah ma nangawnin zong amah pen minthang khin. Hong suah khit ciangin zong pen thulamdang tampi piang. Tua ciangin ah leitungah a dam lai zong tampi bawl. A sih tangawnin thulamdang bawl hi. Jesu lamdang dan pen a sih ni tangawnin zong pen misi tho mate. Hih zah dongah Jesu pen vanglian mahmah inah, eite pen tua a vanglian Pasian Jesu tuinah a dawn thei hi hang. Tua hi menah Jesu pen i lungsim sungah suaksak ding hi hang. Jesu i lungsim sungah hong suak leh eite in nopsakna ngah ding hi hang. Jesu loinah nopsakna kicing leitungah om ngei lo hi. Bangzah takin hau in, bangzah takin ah neih lam kicing i neih hang Jesu i neih kei leh lungnopna om ngei lo hi. Hau mahmah in, pil mahmah in, leitung hauhna khempeuh, pilna khempeuh nei in, Jesu i neih kei leh a mawkna pi hi. I sih khit ciang tuate kikeng thei lo hi. Tua hi men tua hong suak ding Jesu pen i lungsimah suaksak ni. I suaksak kei leh amah aana in hong lut lo ding hi. Jesu pen aana inah mi ci ngiat lo hi. Thuciam hun lui sungin bel ana in ah Pasian mi a sap ciangin ah nang lo-in ah hi thei lo hi, nang ci-in ah nih vei thum vei a hih theih theihna dingin ah Pasian in sawl hi. Ahi zongin ah tu hun ciang Thuciam Thak ah Pasian in nang na hih theih kei leh sing le suangte kei ko ding, nang na hih theih kei leh nang a ding mi khat Pasian in ci hi. Tua ahih manin ah ei mahmah i kiphum lut kul hi. Tua ahih ciang i lungsim, i ngaihsutnate niamkhiat ding hi hang. Amah mah zong pen eite etteh dingin ah hong niamkhiat masa a, amah mah in eite a dingin ah etteh takcing hong hi masa hi. Tua lo-in ah etteh takcing om thei kei leh eite in tuni-in ah i pia thei kei ding hi. Tua ahih manin ah amah in bang hong vaikhak hiam cih leh a sih ciangin ah, a sih khit a vangam a let, van ah a kahto kuan ciang a nungzuite kiang bang vaikhak hiam cih leh Peter kiangah a diakin bang ci hiam cih leh, Peter kiangah, "Ka tuute na cing in," mete. Jesu in Peter kiangah bang ci hiam cih leh, "Kei nong ngai hiam, kei nong it hiam, nong it hiam, thu dangdang na khempeuh sang nong it zaw hiam?" Ci-in ah a tawpna Jesu in bang ci hiam cih leh, "Ka tuute na cing in." Jesu pen hong pian ma pan a sih khit dong, vangam a kai ding dongah a tuute a vei ngiat Jesu hi. Tua mah bangin ah Jesu in pen ama lungsim nei dingin eite pen tu-in ah hong vaikhak hi. Tua hi ciangin ah eite zong pen ama footstep maw, ama khekhap pen a zui ding hi hang. Tua ahih manin ah i hihna khempeuh ah khatna ah tuute mete a it thei dingin Topa'n thupha pia ngen ta hen. Thuciam Lui sungah itna, itna bekbek pen 250 vei kiat in ah, Thuciam Thak ah pen 234 bang na om hi. Tua hi ciangin ah hih Jesu itna lo tawh cikmah ciangin ah, cikmah ciangin ah midang i galte it thei lo ding hi hang. Hih Jesu hong itna, Jesu hong hehpihna i neih kei leh cikmah ciangin ah kuamah hehpih thei lo ding hi hang. Tua mah bangin Jesu zong pen a niam pen mun dang awng lo maw, awng lua, hong suah nading tam lua. Amah pen ama hihna bang hiam cih leh, amah pen omnipotent mete, omniscient, omnipresent ci, Mangte in ci ve. Na khempeuh thei in ah, na khempeuh hih theih loh nei lo. Tua ciangin ah mun khempeuh ah om. Hih theih loh a nei lo in bang hang amah bawng an nekna a kihhuai, bawng an nekna kawm ah suak hiam? Ngaihsut huai mahmah hi. Na khempeuh a thei, na khempeuhte tungah kumpite kumpi, tote topa, na lei le van a bawl Pasian in amah bang hangin ah hih hotel khawng om lo hiam? Hih sang a siangtho zaw mihaute kiangah bang hang amah om lo hiam? Bang hangin ah hih a kihhuai a nin sese hong teel hiam? Nang le kei hong it mana Pasian in, Jesu in a niam pen din munah hong piangkhia a, tua hangin ah eite in tu-in ah suak taktak a a bia thei hi hang cih a kitelsak hi hang. Tua ciangin Topa in thupha hong pia hen. Tua mah bangin ah eite in pen eimah hi kipiakkhiat zawh zahzah Jesu in hong zang ding a, i kipiakkhiat nop kei leh Jesu in zang thei lo hi. Tua ciangin ah Jesu Pasian hong zat theih nadingin ah ei mahmah i kiniamkhiat phot kul hi. Tui le Kha Siangtho cih pen Lai Siangtho kimu mun mahmah hi ve. Bang hangin ah tui cih ci sese hiam i cih tak ciangin ah kiniamkhiatna lahna lim ahi hi. Tui zong pen a sangna panin ah kahto cih om ngei lo a, a sangna pan a niam ah, a niam ah kiasuk in ah, hong luang suksuk, hong luang suksuk in ah, a tawpna ciangin ah tuili mene hong suak hi. Tua hi a sangna pan hong kiamsuk, hong kiamsuk. Kiniam a sangna hi a to khawng ah pen tui kahto cih om ngei lo hi ve. Tua in pen kiniamkhiatna lim hong lak ahi hi. Tua hi mah ei zong pen Jesu i lungsim ah hong suah theih nadingin, i nuntakna ah amah inntek hong hih theih nadingin ah khatna kiniamkhiat ding hi hang. I ngaihsutna, i hih theihna khempeuh tawh Jesu zong ding hi hang. Bangzahtan i khauh hang Jesu pen hong lut, hong leng lut thei hi ve. A hangin bang, amah pen na khempeuh a hih thei Pasian hi. Mun khempeuh ah a om Pasian hi. Tua in bang hangin ah ei lungsim hong kalh sese hiam? Bang hangin ah ei hih ding ei mahmah hong kalh hiam? Cih deihtakin ah kingaihsun leng ka ut hi. Ei mahmah in pen deihtakin ah i hih theih zah i hanciam ding Pasian in hong deih hi. Olsam no tak tawh mene, olsam takin ah gupkhiatna aman hong pia hi ve. Pawlkhatte pen a kitelkhial tam mahmah hi ve hi, Pasian in pen gupkhiatna hong piaksa hi, ei sep ding om kei, cih tawh a kikhamuangsak tam mahmah hi hang. Tua tawh kisai tawm khat hong kong gen nuam hi. Hi mah hi mene, ei thalawh kul lo in ah, ei mah hi hanciam kul lo in ah gupkhiatna pen Jesu in, tua hong suak naungek Jesu in pen hong piaksa hi. Ahi zongin ah hih i ngah theih nadingin ah eite lak pan, eite lam pan ci ni, sepkhiatna kisam hi. Sepkhiatna kisam hi. Thalawh kul hi. Thalawh kul ka cih tak ciangin ah hih gupkhiatna pen ei thalawh hat tawh a kingah hi lo in, Jesu in, Pasian in pen gift, free gift a hong piak hi. Hih free gift pen ei i ngah theih nadingin ah ei mahmah i kalsuan kul a, i thalawh kul a ci ka hi hi. Telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Ei mahmah kalsuanna om lo in, hih pen Jesu hong piak hi lel, kei sep ding om kei, hih ci om hi sia le nong vangam a tung ding hi, ci-a a kinem tampi tak kiom thei hi, kiom hi. Tua dan i om leh khatvei kingaihsun kik ni. Na khempeuh pen sep lo in ah a kingah khat zong om lo hi. Sepna lo in ah na a limci mahmah na khat limlim kingah ngei lo hi. Tua ciang ei mahmah i ngah theih nadingin ah ei mahmah in i hanciam kul a, hanciamna tawh a kingah ding ahi hi. Gupkhiatna pen a masa in ah ei hanciamna tawh a kingah hi vet lo hi. Ei hanciam kul a, Pasian a free gift, a mawkna liauliau hong piak hi. Hih a mawkna pen en i lak ding, tua hi ka gen nop. Lak pen zong Mangpau in verb hi in ah, tua pen action. Lakna, tua zong pen sepkhiatna mah ahi hi. Tua ciang ah hih gupkhiatna, tua Jesu hong gupkhiatna, hong suakna, hong gupkhiatna pen i lak kul hi. I lak kei leh cikmah ciangin ah eite kiangah gupkhiatna om thei lo hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. I nu i pa, i siate gupkhiatna, i siate pianthakna tawh ei in gupkhiatna kingah lo a, ei mahmah in i hanciam kul hi. A masa in ah ei mahmah i kipiakkhiat kul hi. Tua lo in ah bangmah kingah lo hi. Tua ciangin ah a masa in ah hih hamphatna i ngah theih nadingin ah tua hong suak Jesu mah bangin ah i lungsim ngaihsutnate ahi zongin, i gamtatnate ahi zongin ah mai kum a kipan kum thak ah thak suaksak ding hang a kipuah pha ding hi hang. Lungsim sang, lungsim pen i sansak a, i kikhauhsak leh cikmah ciangin ah Jesu hong suak ngei lo ding hi. Jesu hong suak leh, i lungsim ah hong suak leh eite a dingin ah lungnopna, mah nei, lungsim ah hong om leh lungnopna hong om ding a, i lungnuam leh pen sum le pai, Pasian in pen hauhna, minthanna, hihte pen a gen ciangin ah leitung ni leilam sum le paite hi masa lo in ah lungnopna ngiat, tua ahi hi. Pasian kiangah, Pasian thu ah lungnopna, Pasian thu ah nopsakna pen sum le pai tawh a kilei zo lo nopsakna ahi hi. Tua ahih manin ah hih nopsakna, hih lungnopna pen kuamah in hong pia thei lo hi. Jesu cih lo in pia thei lo hi. Tua ciangin ah i lungsim ah bang ngaihsun ding i hiam cih leh, hih zah a Jesu hong itna, hih zah a hamphatna pen bang hangin a ken la lo ding ka hiam cih ngaihsun leng ka ut hi. A masa in ah Pasian in pen vantung mite a bawl lai-in zong a siangtho mahmah na bawl hi inah, vantung mite in Pasian lang hong pang ci ni. Satan Pasian lang hong pan ciang inah, seh thum suah seh khat pen Pasian lang hong pang ci ni. Tua ciang inah Pasian in pen ama kiang pan hong hawlkhia. Tua zong pen Pasian lang pang ci ni. Ei mihingte zong pen Pasian lang kipang hi. Pasian in zong pen ama omna pan hong hawlkhia. Ahi zong inah ei pen i hamphatna bang hiam cih leh, eite a dingin Jesu hong suak hi. Hong suak bek tham lo inah hong si lai hi. Tua pen hi ei a ding a hamphatna. Hih pen dawi, Satan in pen hong etlah mahmah, hong iplahsak mahmah. Tua Jesu hong gupkhiatna ahi hi. Satan in a lampi tuamtuam tawh hih Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna, gupkhiatna i ngah ding pen Satan hong hazat lo mahmah inah, a tuamtuam tawh amah in pen hong ze-et hi. Satan zong pen pil citaka pil ahi mah bang inah, ei hi a ne chet maw, weakness pen thei hi Satan in. Tua tawh kituak inah hong ze-et inah, Pasian tawh i kigamlat theihtheih nading inah lampi tuamtuam tawh hong bawl hi. Hong ze-et hi. Hih ah i awk loh nading inah nakpitak inah dena galkap training ka ci mah bang inah, ei zong pen Khazih galkap i hih man inah, Satan in hong hih zawh loh nading inah ei zong pen i kha tha pen i san mahmah kul hi. Tua mah bang inah deihtak inah san, tha san ding hiam? Tua hi inah Satan pen, amah pen Jesu a sihna pen Satan a dingah hong si hi lo hi. Amah zong pen Pasian bawl mah hi. Ei mihingte zong pen Pasian hong bawl hi. Ahi zong inah eite pen a lulua ci ni, a liauliau a Pasian in pen hong piak ahih man inah nakpi takah a hampha mahmah hi hang. Ahi zong inah tu le tu inah gupkhiatna sang nai lote bangin i san kei a ahih leh, ei a ding zing ciang inah i hun tawp ni zong hi mai thei hi. Eite in pen i nuntakna zing ciang bang piang ding cih thei lo hi hang, genkhol thei lo hi hang. Tua ahih man inah tuni inah khatvei kingaihsun kik inah, tuni tak pen kei a ding inah hun tawp ni hi zenzen leh, ka nuntakna koi ah ka pai tam, ka kha koi ah pai tam, koi ah om tam, koi ah ka zang tam cih kingaihsun leng ka ut hi. I theihsa hi, eite pen a si dinga a suak hi hang a, Tua i sih khit ciang inah a hing kik ding hi hang. Telsiam hi hang. Tua ciang inah khatvei teitei ciang inah i nuntakna pen mual hong liam ding a, hih lei ah Pasian hong bawl ahih mah bang inah lei ah ciah kik ding hang a, i kha koi lai ah a om ding hiam? Tua ngaihsun leng ka ut hi. Hih in pen eite a dingah a poimawh mahmah thu khat ahi hi. I pelh theih loh thu ahi hi. Tua hi ciang inah khatvei a thakin ngaihsun kik ni. Hih Jesu hong suakna pen i bawl ngeina tawh kituak in a pai i hi hiam? Ngeina dan in a pai i hi hiam? Ahih kei leh Jesu pen ka lungsim a suaksak ning ci-in a pai i hi hiam? Cih khatvei kingaihsun kik ni. Deihna tak tawh a pai i hi hiam? Cih khatvei kingaihsun kik leng ka ut lai hi. Deihna tak tawh i pai a, i lungsimte niamsak a, kiniamkhiat a, Topa ka kiko a, ka lungsim sungah hong suak in i cih leh, cikmah ciang inah amah hong nial ngei lo ding a, amah in pen hong sang tawntung ding hi. Ahi zong inah i sih khit ciang inah ei a ding inah tua dan a khuan om nawn lo hi. Tua ahih man inah hih hong suak naungek, ei a ding a manpha mahmah naungek suaksak ding hiam? A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciang inah Lai Siangtho Luka a lian 2, a neu 11 pan 13 sim nuam lai ing. Tu-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist tapa a suak hi. Amah na theih nading uh a lim in hih bang ahi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantungmi honpite thakhatin hong omin Pasian phatna la a sa uh hi. Van a sang belna ah Pasian minthang henla, amah pahtakte tungah nopna om ta hen, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat in Topa in thupha pia ta hen. Hih Jesu hong paisuk inah vantung mite in pengkul tum hi cih i lai hong sai liang maw? Vantung mite in nuamna la deihtakin sa inah, eite a ding inah Jesu pen deihtakin ah hong kiniamkhiatna i mu thei hi. Tua hi ciang inah Jesu mahmah pen na khempeuhte tungah a thahat pen, khatvei ngaihsun leng pen a mite in a nialna ci ni, a masa inah ei a ding hong pai hi lo inah, ama mite a ding pai hi a, ama mite in a ngaihsutna uh ah kumpi hong pai ding, mihau milian hong pai ding in, tua pen amah leitung uk hong hi ding ci-a a ngaihsut ahi. Ahi zong inah amah pen mite lamet loh laitakin mite a lamet het loh uh khat dan hong suak a, tua pen mizawng penpen sungah hong suak inah, a mun hoih lo penpen ah hong piang, hong khangkhia. Jesu khangtang thu sut leng pen a khangtang hoih het lo, tua sung pan hong suakkhia ahih ciang inah mite, a mipite in nial ahi ve. Hih pa pen eite in gumkhia ding inah a background en leng hi thei lo hi cih zah deuh inah mite in amau mawh neite i ngaihsutna lungsim ci ni, mawh nei, perfect om lo i ci maw, mihing pen. Tua ungtuan a ngaihsutna uh tawh kituak inah a ngaihsut ciang hi thei lo hi. Ahi zong inah Pasian in pen eite i ngaihsutna sang inah a thuk zaw a thei. Na khempeuhte tungah zalian pen ahi mah bang inah amah in pen ulian lial lo inah ang suak, nop leng suak thei hi, ahi zongin ang suak lo inah eite a ding inah a diam pen ang suak hi. Gentehna inah a sang pen ang suak leh eite in zong ngah kha lo ding hi ang. Kuan thei maw? Ahi zong inah mi khempeuh a ding inah amah hong pai ahi mah bang inah mi khempeuhte i biak theih ding inah amah hong pai ahi hi. Tua hong pai Pasian pen tu inah i nuntakna suaksak ding hi ang, i lungsim ah. Den mah ciang inah, zan mah ciang inah kum hong bei ding hi. Kum khat khit kum khat pen i nuntakna sih ding a nai toto hi ang. Khatvei ngaihsun ang pen khasia thuai mahmah hi. Kum khat khit kum khat i nuntakna khat kibehlap i sih ding, nai khat a nai ahi zong, a nih ahi zong hong nai to hiaihiai, a tawpna ciang inah si ziau ding hi ang. Hih mah inah khatvei kingaihsun kik ni. Hun om lai hi ci kei ni. Hun in pen ei hong ngak lo hi, ei hun ding pen thei lo hi hang. Naupang kum 5 te zong pen den ciang si thei a, putek pitek khat zong pen den ciang si thei hi. Tua hi ciangin ah hih Jesu in pen hong suak naungek in pen hih a si ding, i nuntakna hell gam tung ding hong deih loh manin ah tu-in ah amah hong si ahi hi. Tua hi ciangin ah hih hong it Pasian, hong it Jesu in i nuntakna mahmah hong gumkhia, hong gumkhia ding a hong suak ahih manin ah tu-in ah eite in zong i nuntakna pen ama kiangah i zuat theih nadingin ah hanciam ding hi hang. Tua hi leh eite a dingin ah a manpha penpen, leitung na khempeuhte sangin ah a manpha zaw, i nuntakna i kha pen eite a dingin ah Pasian kiangah a tung ding ahi hi. Tua hi ciangin ah dawimangpa hong ze-etna, hih bang hamphatna i ngah ding dawimangpa hong ze-etna nial ding hi hang. Tua i nial leh amah pen paikhia ding hi. Dawimangpa nial un, na nial uh leh amah pen note kiang pan paikhia ding hi ci hi. Tua i nial theih nadingin ah mawk nial theih kingah lo a, khat ah ei mahmah exercise i lak kul hi. I kha lamah, i kha pen a thazawm luat leh kha nin in hong luah pah a, kha nin in hong luah leh i nuntakna Pasian tawh kigamlat theihtheih nadingin ah hong makaih, hong makaih in ah a tawpna ah sih theihna hong din munah hong tun thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Satan in tua bangin ah hong hih theih loh nadingin ah deihtakin ah i kha tha la ding hi hang. I kha tha hat peuhpeuh leh pen bangzah takin huihpi tuihualte hong nawk suk nawk to mah leh, deihtakin ah kip peuh leng, leihoih ah a tu hi peuh leng pen hong nawk zo lo ding a, a tawptawpna ciangin ah hong taisan lel ding hi. Tua hi ciangin ah i nuntakna ah khatna ah kiptakin ah Jesu hong suak, Jesu i lungsim ah suaksakin kiptakin lenin ah Satan limlim i nuntakna ah kiziatsak zo loin kha tha tawh nang ding hi hang. Pasian tha tawh, ei mihing lam tawh i nan leh kinang zo lo ding a, Pasian in hong nanpih leh kinang lo ding hi. Pasian hong nanpih nadingin ah ei mahmah i lungsim, i ngaihsutna i kisun kul a, i kipiakkhiat kul a, i kiniamsak kul hi. Tua loin ah ahi bangbang hi lel hen aw i cih leh hong hi takpi ding a, a hun i tun ciang, hong tun ciangin ah eite pen dahin i kap ding hi. Tua hun ciangin ah ei a dingin hehpihna hun hong om nawn lo thei hi. Tua ciang tu-in ah hehpihna hun tomno i ngah sungin ah khatvei a thakin kingaihsun kik ding hi hang a, tu-in ah ka nuntakna tuni takin ah a bei hi zenzen leh koi ah a pai ding hiam ka kha? Pasian kiang maw, Satan kiang pai ding hiam cih ngaihsun ni. Tua hi leh Pasian in i ngaihsut ni ni-in ah, i lungsim i kizawh ni ni-in ah amah in hong luah ding a, mun hong luah ding a, hih Jesu hong suahna pen ei a dingin a manpha, Jesu suah lungdamna hong hi ding a, tua hi leh eite bek tham loin ah i lawm i gualte a dingin zong hamphatna hong hi ding hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Ka tawpna in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning, tua ciangin ah ka hun mansak ni. Tua i Lai Siangtho pen sim kik ning. Isaiah a lian 9, a neu 6. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Tu-in ah Jesu pen, tu hong suak Jesu pen eite hong ukpa hisak ni cih tawh ka hun a zawi ding ka lungdam hi.